Tha an t-àm ann a-nise coinneachadh ri cuideigin eile a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig, agus tha mi toilichte fàilte a chur air Marcel Gurillo. A-nise, Marcel, 's ann à sgìre Valencia a tha thusa bho thùs, ach tha thu air a bhith a' teagasg ann am bun-sgoil Ghàidhlig airson 5 bliadhna a-nise. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn ciamar a chuir thu eòlas air a' Ghàidhlig an toiseach? Ò, seo a-nis. Bha mi a' smaoineachadh gun robh mi 15 bliadhna a dh'aois, agus fhuair mi a-mach gun robh cànan eile ann an Alba, agus bha ùidh agam ann an Alba, agus smaoinich mi, uill, ma tha mi ag iarraidh an dùthaich seo a thuigsinn, bu chòir dhomh beagan ionnsachadh den chànan seo. Dìreach abairt no dhà. Aig an toiseach, cha robh mi airson a bhith fileanta, cha robh mi a' smaoineachadh gun robh mi comasach a bhith fileanta ann an cànan eile, ach an dèidh beagan mhìosan ag ionnsachadh Gàidhlig le goireasan a lorg mi ron eadar-lìon, mhothaich mi gun robh mi comasach air faclan a chuimhneachadh, sentences a chur ri chèile, gun robh mi comasach air còmhradh rium fhèin, agus gun robh mi a' dol air adhart, agus bha e a' còrdadh rium. Agus chuala mi nuair a thàinig thu dhan a' bhaile seo an toiseach gun robh cuairt inntinneach agad air a' bhus. Bha, bha mi gu math aineolach, agus tha fhathast san là an-diugh, ach nuair a ràinig mi Port Adhair Ghlaschu, chaidh mi dhan a' bhus, agus thòisich mi a' bruidhinn Gàidhlig ris an driver. Dìreach a' feuchainn, air eagal 's gun robh Gàidhlig aige. Cha robh. Thuirt mi, tha mi ag iarraidh a dhol gu stèisean Bhochanan, agus an uair sin cha do thuig e mi. Agus dh'fheuch mi sa Bheurla, "I'm going to Bhochanan." So, bha mi a' smaoineachadh gun robh e nas coltaiche ris a' Ghàidhlig, agus co-dhiù, rinn mi a' chùis agus bha e gu math doirbh dhòmhsa cuideachd a' Bheurla aige a thuigsinn, Beurla Ghlaschu. Agus an inns thu dhuinn beagan mun ionnsachadh a rinn thu fhèin ann an Alba? Bha àite agam le Sabhal Mòr Ostaig. Bha sin ann an 2014, agus rinn mi Cùrsa Comais, 's an uair sin Gàidhlig agus Foghlam. Tha thu a-nis a' teagasg ann am bun-sgoil. Cò ris a tha sin coltach? Tha sin trang, ach tha mi a' faireachdainn gur e seo an obair a tha mi ag iarraidh dèanamh air sgàth gu bheil mi a' dèanamh rudeigin a tha gu feum dhan a' chànan. Ged a tha an obair doirbh uaireannan, tha e a' còrdadh rium, tha a' chlann gu math spòrsail agus tha mi a' faireachdainn gu bheil mi a' dèanamh rudeigin airson na Gàidhlig. Agus tha clann òga agad, dè cànain na dachaigh? Aig an taigh, bruidhnidh sinn Gàidhlig, sin a' chiad chànan, prìomh chànan. Ach cuideachd bruidhnidh sinn Catalanais, sin a' chiad chànan agam, Catalanais. Agus, well, tha a' Bheurla air feadh an àite, so tha a' Bheurla ann, tha mo phàrantan ann an Valencia. So nì sinn co-labhairt air a' fòn, agus bruidhnidh mi Catalanais ri m' athair, Spàinnis ri mo mhàthair, Gàidhlig ris a' chloinn, agus 's e sin. Smaoinich air sin, cho fortanach 's a tha iad. Agus dè an abairt, no am facal Gàidhlig as fheàrr leat, agus carson? 'S e tìr gun chànan, tìr gun anam. Agus chanainn-sa gur e, tha sin a' sealltainn feallsanachd a tha deimhinnte agus làidir a thaobh a bhith a' cumail na Gàidhlig beò agus gu feum anns an dùthaich seo. Chanainn-sa ma chailleas Alba Gàidhlig gun caill an dùthaich seo anam na dùthcha. Tha mi ag aontachadh gu mòr, tapadh leat. Agus bidh Marcel air ais còmhla rium nas fhaide air adhart sa phrògram, agus 's mi a tha a' dèanamh fiughair ris a sin. Tha Marcel air ais còmhla rium a-nise, agus Marcel, chunnaic sinn Calum an siud, 's e air mòinteach Chùil Lodair. An do thadhail thu fhèin a-riamh air an làraich? Cha do thadhail, ach thadhail mi air làrach Bhlàr Choille Chnagaidh, ge-tà, agus àiteachan eile. 'S toil leam taobh siar na dùthcha, feumaidh mi aideachadh, ged nach bi mòran Gàidhlig ann. Tha na seallaidhean àlainn, dùthaich rèidh agus 's toil leam na bailtean beaga air feadh taobh siar na dùthcha. Tha iad uabhasach brèagha. Tha. Agus tha dualchas làidir againn ann an Alba, agus 's cinnteach gu bheil dualchas a cheart cho làidir ann am Valencia. An robh ùidh agad fhèin às a leithid nuair a bha thu òg? Bha is cha robh. Tha e doirbh a bhith mothachail air luach dualchas na dùthcha far a bheil thu a' fuireach, oir tha e ro fhaisg ort. Ach nuair a thàinig mi gu Alba, an uair sin, thòisich daoine a' faighneachd dhìom, "Ò, ciamar a chanas tu sin ann an Catalanais?" no, "A bheil òran agad ann an Catalanais?" no, "An urrainn dhut rudeigin, 's agad, innse dhuinn mun dùthaich agad?" Agus an uair sin, thòisich mi a' rannsachadh airson a bhith uidheamaichte le eòlas mun dùthaich agam fhèin. Ann an Catalunya, 's ann an Valencia, 's na sgìrean againn, tha tòrr òrain airson dannsa againn. So, chan eil na faclan cho cudromach, tha iad mar sin dannsa agus leantainn an rhythm. Ach tha òrain againn, ach chan eil seo stòr a th' agaibh ann an Alba. Agus ciamar a bhios tu a' cumail ceangal ris an t-seann dùthaich mar gum biodh, is tu a-nis a' fuireach ann an Alba? Uill, gu làitheil aig an taigh gu h-àraid, feuchaidh mi ri traidiseanan agus cleachdaidhean Catalanach a chleachdadh aig an taigh leis a' chloinn agus rudan a dhèanamh gu cothromach eadar cleachdaidhean Albannach agus Catalanach, gus am fàs a' chlann suas leis an dà chultar. Ò, tha ceart, le cinnt. Agus mo bheannachd ort airson tighinn a thadhal oirnn an seo air SpeakGaelic agus gur math a thèid leat leis a h-uile rud anns a bheil thu an sàs. Tapadh leibh.